Halò! Halò! Agus fàilte gu CBBC Alba. 'S e Diardaoin a th' ann agus 's e an dithis againne a bhios còmhla ribh a-nochd eadar an seo is 7 uairean. Ach an toiseach, an robh fios agaibh gur e Latha an Aon-adharcaich a th' ann an-diugh agus gur e an aon-adharcach beathach nàiseanta na h-Alba? 'S mar sin, seo agaibh còig cnuimheagan mu far an lorgar aon-adharcaich ann an Alba. Aig àireamh a còig tha Coille na Dòrnaidh, aon de na coilltean as motha ann an Alba, agus leis gur e, tha mise a' smaoineachadh gum bi iad gu math dualtach a bhith ann a shin. Ah, tha mi ag aontachadh, Emily. Agus aig àireamh a ceithir, caistealan. Chòrdadh caisteal mòr spaideil ri beathach cho sònraichte ri aon-adharcach. Aig àireamh a trì, tha coltach gu bheil iad gu math dèidheil air beanntan, agus tha gu leòr dhiubh sin ann an Alba. 'S dòcha gun lorg iad fhèin air sgrìob suas Beinn Nibheis, no 's dòcha sa Chuiltheann. Agus aig àireamh a dhà, tha mise den bheachd gun còrdadh tràighean àlainn riutha. 'S mar sin, 's dòcha gum faic iad feadhainn ann an Tiriodh, ann an Uibhist, no 's dòcha anns na Hearadh. Agus mu dheireadh aig àireamh a h-aon, leis gur e beathaichean gu math seunta a th' annta, 's dòcha gum faic thu iad ann an àiteachan sònraichte mar Nis. Och, Emily, chan fhaigh thu lorg orra ann an Nis. Ist. Mar a chuala sibh roimhe, 's e beathach nàiseanta na h-Alba a th' anns an aon-adharcach. Agus an robh fios agaibh gu bheil e air a' ghearradh-arm againn no a' coat of arms againn? Shaoil sinn gum biodh e glè mhath an fhear againn fhìn a dhèanamh. Trì, dhà, aon, tòisich. Ceart ma-thà, tha mi a' tòiseachadh leis an rud a tha seo. Deagh chumadh agam an sin, deagh thoiseach tòiseachaidh. Nise, dè tha mi dol a dhèanamh a-nis? Tha mi dol a chleachdadh beagan peant, tha mi a' smaoineachadh. Nise, tha mi dol a dhèanamh beathach an seo. Tha mise a' dèanamh beathach cuideachd. Dè am beathach a th' agamsa? Tha mi a' dèanamh cat. Cat? Tha? Och, Emily, tha thusa gu math dèidheil air cat, nach eil? 'S caomh leamsa cat agus leis a sin tha mi a' smaoineachadh gum bu chòir dha fear a bhith air a' ghearradh-arm agamsa. Dè tha thusa a' dèanamh, Zach? Uill, tha fios agaibh gur ann à Singapore a tha mo theaghlach. 'S mar sin, tha mise air dragon Komodo a dhèanamh an seo. Ò, mo chreach-sa thàinig. Aha. Uill, tha an cat agamsa anns an àite as brèagha san t-saoghal. Agus càit a bheil sin? Ann an Nis. Nis. Aye, aye, aye. Tha Singapore gu math nas brèagha na Nis, Emily. Chan eil e gu diofar dè na tha thu ag ràdh. Nise, a bharrachd air dragon Komodo, tha mise air an ionnsramaid as fheàrr san t-saoghal a dhèanamh. Ò, seo. Dè eile ach bogsa-ciùil. Ò. Seall siud. Aha. Wow. Bha gràinne air am brùs sin. Wow, wow, wow. Is bha gràinne a' cleachdadh am brùs agamsa. A-nis, tha an cat agam a' bhith, ach tha mi dol a dhèanamh dìreach cluasaid air adhart. Sgeadachadh na dhà seo, dìreach pìos seo. Seall cò bhuannaich. Mise! Agus tha mi a' faicinn carson, Emily, tha sin dìreach gòrach. Dragon Komodo, math. Tha sin coltach ri leannain. Tha sinn a' dol a chluich geama air a bheil Tilg Cearcall air an Aon-adharcach. Dè? Na gabh dragh, Anna, còrdaidh seo riut. Ceart. Càit an deach i? Sàbhailte. Ah, gu math glic, Anna. Ceart ma-thà, nach tòisich sinn. Ò, fhuair mise an aon rud. Ò, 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 fhuair mise, yeah. Ò, chan eil cus pinch seo. Aidh, cleachd na h-uighean mòra. Emily, tha thusa tòrr nas fhaisge na mise cuideachd. Ah, tòrr nas fhaisge na mise cuideachd. Emily! Ò, tha mi mar sin. Chan eil mi mar sin. Ò! Ò, faisg, faisg. Ò, bha siud nas fhaisge. Ò, duilich, Anna. Well, cò bhuannaich? Bhuannaich Zach. Woohoo!